ޢިބްރަތްތެރި ވާހަކަ. ބިސްމިއްލާހިއް ރަޙްމާނިއް ރަޙީމް. އެންމެހާ ޙަމްދު ހުރީ ޢާލަމްތަކުގެ ވެރި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް. އެކަލާނގެ ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށް ޞަލަވާތާ ސަލާމާ ބަރަކާތް ލެއްވުން އެދި ދުޢާ ކުރަން. ރޭޑިއޯގެ ޕްރޮގްރާމްތައް ޝައުގުވެރިކަމާއެކު އައްސަވާ ފަރާތްތަކަށް އުފާވެރި ވަގުތުކޮޅަކަށް އެދެމުން މިގަޑީގަ ތިޔަ އަހުންތެރިންނާ މި ބައްދަލު ކުރަނީ އަޅުގަނޑު ޢަލީ އައުޒަމް. އަޅުގަނޑުމެން މުސްލިމުން އަޅުގަނޑުމެންގެ ޝަޚްޞިއްޔަތްތައް ބައްޓަން ކުރުމުގަ ނަމޫނާ ލިބިގަންނަން ޖެހެނީ އިސްލާމީ މަތިވެރި ޝަޚްޞިއްޔަތްތަކުގެ ސީރަތުން. ކީރިތި ރަސޫލާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަކީ ޢާލަމްތަކަށް ރަޙްމަތެއް ކަމުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ފޮނުއްވި މާތް ރަސޫލާ. އެކަލޭގެފާނުގެ ޠާހިރު އަހުލު ބައިތުންނަކީ އަޅުގަނޑުމެންނަށްވާ މަތިވެރި ނަމޫނާތަކެއް. މި ޕްރޮގްރާމުގަ އަޅުގަނޑުމެން ގެނެސްދޭން މި ފަށަނީ އަލްފާޟިލް ޢަބްދުﷲ ފާރޫޤް ޙަސަން ލިޔުއްވާފައިވާ ޠާހިރު އަހުލު ބައިތުން މި ފޮތުގައިވާ ކީރިތި ރަސޫލާގެ އަހުލު ބައިތުންގެ ސީރަތު. ހުށަހަޅުއްވައިދެއްވާނީ އަލްއުސްތާޛާ ޢާއިޝަތު ވަރުދާ. އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބް ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާ. މާތް ރަސޫލާގެ ދަރިކަނބަލުން އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބް ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާ ރައްކާވީ، އިތުރު ސާހިބާ ރަސޫލްކަމާގެން ފޮނުއްވުމުގެ 10 އަހަރު ކުރިން ފުރައިތުރު މައްކާގަ. އެކަމަނާގެ މާކަނބަލަކީ އުއްމުލް މުއުމިނީން އައްސައްޔިދާ ޚަދީޖާ ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާ. ބައެއް ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވާ ގޮތުގަ، މާތް ރަސޫލާގެ ދަރިކަލުން ކަނބަލުން ކުރެ އެންމެ ދޮށިފުޅީ އިތުރު އެކަލޭގެފާނުގެ ދަރިކަލުން އަލްޤާސިމް. އަނެއްބައި ބޭކަލުން ވިދާޅުވާ ގޮތުގަ، އެންމެ ދޮށިފުޅީ އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބް. ކޮންމެއަކަސް، ޒައިނަބްގެފާނަކީ އިތުރު ރަސޫލާގެ ރެހެންދި ދަރިކަނބަލުން ކަމީ ޢިލްމުވެރިން އެއްބަސްވެވަޑައިގަންނަވާ ކަމެއް. އެކަމަނާގެ މާކަނބަލުން ލޮބުވެތި ދަރިކަނބަލުން ތަރްބިޔަތު ކުރެއްވީ، ސަލާމާއި ޞަލަވާތްލެއްވި މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ މިސާލެއް ނެތްފަދަ ހިޔާވަހިކަމުގެ ދަށުގަ. ޒައިނަބްގެފާނުގެ ޢުމުރުފުޅުން ކިރިޔާ 5 އަހަރުފުޅު ފުރުމާއެކު، އެކަމަނާގެ ލޮބުވެތި ދެ ކޮއްކޯފުޅު އައްސައްޔިދާ ރުޤިއްޔާޔާ އައްސައްޔިދާ އުއްމު ކުލްސޫމް ގެންގުޅުއްވުމާ ބެލެހެއްޓެވުމުގަ މާކަނބަލުންނަށް އެހީތެރިވެ ދެއްވާން ފެއްޓެވި. ރީތި އުޅުއްވުމާ މާތް ޚުލްޤުފުޅު އެކަމަނާޔަށް ލިބިވަޑައިގަތީ ވާރުތައިން. ތުއްޕުޅު އިރުއްސުރެ ލިބިވަޑައިގެން ހަރުދަނާ ތަރްބިއްޔަތުގެ ނަތީޖާއެއްގެ ގޮތުން އެކަމަނާޔަށް އުޅުއްވުންތެރިކަމާ ހަރުދަނާކަން ވަނީ ލިބިވަޑައިގެންފަ. ޤުދުރަތުން އެކަމަނާޔަށް ދެއްވާފާވަނީ ނުހަނު ރީތި ބުރުސޫރަފުޅެއް. ހަމަ އެއާއެކު، ބުއްދިފުޅާ ވިސްނުންފުޅުވެސް ދެއްވާފާވަނީ ނުހަނު ދީލަތިވަންތަ ގޮތެއްގަ. އެހެންކަމުން، އެކަމަނާގެ އުމުރުފުޅުން 10 އަހަރުފުޅުވެސް ނުފުރެނީސް، މައްކާގެ ޤުރައިޝުންގެ ލޯތައް އެކަމަނާގެ މައްޗަށް ހުއްޓެން ފަށާފި. ކާވެނިފުޅު. އަބުލް ޢާޞް ބިން ރަބީޢަކީ އުއްމުލް މުއުމިނީން އައްސައްޔިދާ ޚަދީޖާ ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާގެ އުޚްތެއް ކަމުގާވާ ހާލާ ބިންތު ޚުވައިލަދުގެ ދަރިކަލެއް. އެހެންކަމުން، މާތް ރަސޫލާގެ ދަރިކަނބަލުންގެ މައްޗަށް އޭނާގެ ހިތްޕުޅު ލެނބޭ ގޮތްވުމަކީ ޤުދުރަތީ ކަމެއް. އެދުވަސްވަރު އަބުލް ޢާޞުގެ އަރިހުގަ މާތް ރަސޫލާގެ ގަނޑުވަރު ހިމެނިފާވަނީ ދެވަނަ ޤިބްލަ ކަމުގަ. އަބުލް ޢާޞަކީ ތެދުވެރި މާތް ބޭކަލެއް. އުޅުއްވުން ރީތި ޚުލްޤުފުޅު ހެޔޮ ބޭކަލެއް. މުއްސަނދިފުޅު ވިޔަފާރިވެރިއެއް. އޭނާ ދަތުރުފުޅަކުން އެނބުރި ވަޑާގެންފިނަމަ، އެންމެ ފުރަތަމަވެސް ވަޑާގަންނަވަނީ ބޮޑުދައިތާފުޅު އުއްމުލް މުއުމިނީން އައްސައްޔިދާ ޚަދީޖާ ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާގެ ގަނޑުވަރަށް. ސައްޔިދާ ޒައިނަބްވެސް އަބުލް ޢާޞާ ވަރަށް ރުހިވަޑާގަންނަވާ. ދެބެންގެ ދެދަރި ދެބޭފުޅުންނަށް އެއްބޭފުޅަކު އަނެއްބޭފުޅެއްގެ ސަބަބުން އުފާފުޅެއް އިޙްސާސް ކުރެއްވޭ. އުއްމުލް މުއުމިނީން އައްސައްޔިދާ ޚަދީޖަތުގެފާނުގެ އެދިވަޑާގަތުމަކީ، އެ ދެބޭފުޅުން ކާވެނިފުޅުގެ އަގު މާތް ގުޅުމުން ގުޅުއްވާ ދެއްވުން. އެއްދުވަހަކު އެކަމަނާ މިމޭރުމުން މާތް ރަސޫލާޔާ ވާހަކަފުޅު ދެއްކެވި. އިތުރު ކައު ސާހިބާވެސް އެ ކާވެނިފުޅާ ރުހިވަޑާގެން އެ ދެބޭފުޅުންގެ ކާވެނިފުޅު ކޮށްދެއްވި. މިއީ ހާޝިމް ވަންހައިގެ ބޭފުޅުން އުއްމީދު ކުރައްވާގެން ތިއްބެވި ގޮތާ ޚިލާފަށް، އެ ޢާއިލާގެ ބޭރުން ކުރެވުނު ކާވެނިފުޅެއް. މި ކާވެނިފުޅު ކުރެވުނީ ކައު ސާހިބާ ރަސޫލްކަމާގެން ފޮނުއްވުމުގެ ކުރިން. އަރަހުށި މާތް ﷲގެ ޙަޟްރަތުން ނުބުއްވަތާ ރިސާލަތުގެ މަތިވެރި މަޤާމް ކައު އިތުރު މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަޔާ މަތިކުރެއްވި އެކަލޭގެފާނަށް ވަޙީ ބާވާލައްވަން ފެއްޓެވުމާއެކު، އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބް ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާ ވަގުތުން އިސްލާމްވެވަޑައިގެންފި. އޭރު އަބުލް ޢާޞް ވަޑައިގެންވީ ވިޔަފާރި ދަތުރުފުޅެއްގާ މައްކާއިން ބޭރުގަ. ސަލާމާއި ޞަލަވާތްލެއްވި ރަސޫލާ، ރަސޫލް ކަމާގެން ފޮނުއްވުމާ ވިދިގެން، ފަރާތް ފަރާތަށް އުދުހެމުންދިޔަ ޚަބަރުތައް ދަތުރު މަތީގާ އުޅުއްވަނިކޮށް، އަބުލް ޢާޞާ ހަމަޔަށް ވަނީ ފޯރާފަ. އޭނާ އެނބުރިވަޑައިގަތުމަށްފަހު، ޒައިނަބްގެފާނުގެ ފަރާތްޕުޅުން އެއީ ތެދު ޚަބަރެއްކަން އެނގިވަޑައިގަތް. އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބް ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާ އެކަމަނާވެސް އިސްލާމްވެ ވަޑާގެންނެވި ވާހަކަ ވިދާޅުވުމުން އަބުލް ޢާޞް ވަރަށް ކަންބޮޑުވެ ވަޑާގަތް. އޭނާ ވިދާޅުވި، އޭ ޒައިނަބް، އަޅުގަނޑު އެކަލޭގެފާނުގެ ނަބީކަމަށް އީމާން ނުވެއްޖެނަމަ ވާނެ ގޮތަކާމެދު ކަމަނާ ވިސްނާވަޑާގަތީމްތޯއެވެ؟ މާތް ރަސޫލާގެ ދަރިކަނބަލުން ޖަވާބު ދެއްވި. އަޅުގަނޑަށް އަޅުގަނޑުގެ ތެދުވެރި އަމާނާތްތެރި ބައްޕާފުޅު ދޮގުކުރެވޭނީ ކިހިނަކުންތޯއެވެ؟ މާތް ﷲ ގަންދީ ބުނަމޭ. އެކަލޭގެފާނަކީ ތެދުވެރި ރަސޫލެކޭ. އެކަލޭގެފާނުންގެ މައްޗަށް އަޅުގަނޑުގެ މަންމަޔާ ކޮއްކޮމެންނާ، ޢަލީ ބިން އަބީ ޠާލިބާ، އަބޫބަކުރުގެފާނާ، ކަލާގެ ވަންހާގެ ބޭފުޅުންކުރެ ޢުޘްމާން ބިން ޢައްފާނާ، ކަލާގެ މާބެގެ ދަރިކަލުން އައްޒުބައިރު ބުނިލް ޢައްވާމް އިސްލާމްވެ ވަޑާގެންފިއެވެ. ކަލާ އަޅުގަނޑުގެ ބައްޕަ ދޮގުކުރައްވާފާނެ ކަމަކަށްވެސް، އަދި ބައްޕާފުޅުގެ ނަބީކަމަށް އީމާންވެ ވަޑާ ނުގަންނަވާނެ ކަމަކަށްވެސް އަޅުގަނޑަށް ކުޑަކޮށްވެސް ހީކުރެވިފައެއްނެތެވެ. އަބުލް ޢާޞް ވިދާޅުވި، އޭ ކަމަނާއެވެ! އަޅުގަނޑު ކަމަނާގެ ބައްޕާފުޅާމެދު ކުޑަކޮށްވެސް ޝައްކެއް ވަސްވާހެއް ނުބާއްވަމެވެ. އެކަލޭގެފާނު ދޮގެއްވެސް ނުކުރަމެވެ. ކަމަނާޔާއެކު، ކަމަނާ ހިންގަވާ މަގަކުން ހިނގުމަށްވުރެ އަޅުގަނޑު އެދޭކަމެއްވެސް ނެތެވެ. ނަމަވެސް އަޅުގަނޑަށް މީހުން މަލާމާތްކުރާނެތީ ބިރުގަނެއެވެ. އަނބިމީހާގެ ބަހަށް ކާބަފައިންގެ ދީން ދޫކޮށްލީކަމުގާ ވާހަކަ ދައްކާނެތީ ލަދުގަނެއެވެ. ކަމަނާޔަށް ކަމަނާގެ ބޮޑުބޭބޭފުޅު އަބޫޠާލިބް ބިން ޢަބްދުލް މުއްޠަލިބް ފަދައިން ކޮންމެވެސް ޙީލަތެއް ނުހެއްދެވޭނެތޯއެވެ؟ ޒައިނަބްގެފާނު ވިދާޅުވި، ފަހަރެއްގާވެސް ތިޔަހެނެއް ނުހެދޭނެއެވެ. އަޅުގަނޑު އެދެނީ ޢުޘްމާން ބިން ޢައްފާނާ، އައްޒުބައިރު ބިން ޢައްވާމް ފަދައިން ކަލޭގެފާނުވެސް އިސްލާމް ދީނަށް އަވަސްވެވަޑާގަނެ، އެ ބޭކަލުންގެ ތެރޭގާ ހިމެނިވަޑާގަތުމެވެ. އަނެއްކޮޅުން އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނުގެ ރީތި އުޅުއްވުމާ، ހެޔޮ ޚުލްޤުފުޅާ، ތެދުވެރިކަމާ، އަމާނާތްތެރިކަމަށް އެހާތަނަށް ތަޢުރީފް ކޮށްކޮށް ތިބި ޤުރައިޝުން ކުއްލިއަކަށް އަނެއް ފުށަށްޖެހި، އިތުރު ސާހިބާޔާ ދެކޮޅަށް ތެދުވެ ހިންދެމިލި. އެކަލޭގެފާނާ އުނދަގޫފުޅު ކުރުމުގާ އެބައިމީހުން ނުފުރޮޅާ އެންމެ ގާކޮޅެއްވެސް ނުބާއްވާ. އޭރު އިތުރު އެކަލޭގެފާނުންގެ ތުއްޕުޅު ދެ ދަރިކަނބަލުން ކަމުގާވާ އައްސައްޔިދާ ރުޤިއްޔަތުގެފާނާ، އައްސައްޔިދާ އުއްމު ކުލްސޫމްގެފާނުން ކާވެން ބައްލަވާގެން ތިއްބެވީ އަބޫ ލަހަބްގެ ދެ ދަރިން ކަމުގާވާ ޢުތުބާޔާ ޢުތައިބާޔާއެވެ. ޤުރައިޝުން އެ ދެބޭންނަށް ވަސްވާސް ދީގެން މާތް ރަސޫލާގެ ދެ ދަރިކަނބަލުން ވަރިކުރުވި. މިގޮތުން އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބް ރަޟިޔަﷲ ޢަންހާގެ ކާވެންފުޅު ރޫޅުވާން ވެސް އެބައިމީހުން ބަނޑާ ބުރަކަށިން އަޑުކިޔަންދެން ހިފި. އެބައިމީހުން އަބުލް ޢާޞްގެ އަރިހުގާ ދެންނެވި. މުޙައްމަދުގެފާނުގެ ދަރިކަނބަލުން ވަރިކުރައްވާށެވެ. އޭރުން ޤުރައިޝް ވަންހައިން ކަލޭގެފާނުން ބޭނުންފުޅު ކޮންމެ އަންހެންކުއްޖަކު އަޅުގަނޑުމެން ކަލޭގެފާނަށް ހޯދާ ދޭނުއެވެ. ނަމަވެސް އަބުލް ޢާޞް ވިދާޅުވި، ކަލާނގެ ގަންދީ ބުނަމެވެ. ޒައިނަބްގެ ބަދަލުގާ އަހަރެން ޤުރައިޝް ވަންހާގެ އެހެން އެއްވެސް އަންހެނަކު ބޭނުމެއް ނޫނެވެ. އަދި އަހަންނަށް ޒައިނަބު އަހަންނާ ވައްކެއްވެސް ނުކުރެވޭނެއެވެ. މާތް ރަސޫލާ އަބުލް ޢާޞްގެ މުރުއްވަތްތެރިކަމަށް ތަޢުރީފު ކުރެއްވި. ޢާއިލާޔާ ވަކިން. މާތް ރަސޫލާގެ ނަބީކަމުގެ 13 އަހަރު މައްކާގާ ހޭދަކުރެއްވުމަށްފަހު މަދީނާޔަށް ހިޖުރަ ކުރައްވާފި. އޭގެ ހަތް މަސް ފަހުން އެކަލޭގެފާނުގެ އަނބިކަނބަލުންނާ ބޭފުޅުން ވެސް މަދީނާޔަށް ގެންދަވާފި. ނަމަވެސް، އަބުލް ޢާޞް ނުފޮނުއްވުމުގެ ސަބަބުން ޒައިނަބްގެފާނުން މައްކާގާ އިންނެވި. އޭރު އުއްމުލް މުއުމިނީން އައްސައްޔިދާ ޚަދީޖަތުގެފާނުން އަވަހާރަވެފާވުމާއެކު، ޒައިނަބްގެފާނަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ގިނިކަންޏާކަމުގެ އިޙްސާސް ކުރެއްވެމުންދިޔަ. އެކަމަނާގެ މާފުނަގެ ޚަދީޖަތުގެފާނުގެ ގަނޑުވަރު ފެނިވަޑާގަތުމުން ވަރަށް ދެރަފުޅުވޭ. އެކަމަނާ އަމިއްލަފުޅަށް ސުވާލު ކުރައްވާ. އިހަށްދުވަހު މި ގަނޑުވަރު އާބާދުކޮށްގެން ތިބި މީހުން މިއަދު ކޮބާހެއްޔެވެ؟ އަހަރެންގެ ބައްޕާފުޅު މުޙައްމަދު ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ވަޑާގެންވީ ކޮން ތާކު ހެއްޔެވެ؟ އަހަރެންގެ މަންމަ ޚަދީޖަތުލް ކުބްރާ ރަޟިޔަﷲ ޢަންހާ ކޮބާ ހެއްޔެވެ؟ އަހަރެންގެ އުޚްތުން ކަމުގާވާ ރުޤިއްޔާޔާ އުއްމު ކުލްސޫމާ ފާޠިމާ ކޮބާ ހެއްޔެވެ؟ އަހަރެންގެ އަޚުން ކަމުގާވާ އަލްޤާސިމާ ޢަބްދުﷲ އާ ދެބޭން ކޮބާ ހެއްޔެވެ؟ މި އެންމެ ބޭފުޅުން އަހުރެން އެކަނި ދޫކޮށްލައްވާފާ ވަޑާގަތީ ހެއްޔެވެ؟ އަހުރެންގެ މަންމަ އަހުރެންގެ އަޚުންނާއެކު އާޚިރަތުގެ ގޮވައްޗަށް ދަތުރު ކުރެއްވީއެވެ. އަހުރެންގެ ބައްޕަ އަހުރެންގެ އުޚުތުންނާއެކު ބޭރު ބިދޭސީ ރަށަކަށް ވަޑާގަތީއެވެ. އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބްގެ ހިތްޕުޅުން ލޮބުވެތި ޢާއިލާގެ މެންބަރުންނާ ވަކިވެވަޑާގަތުމުގެ ހިތާމަފުޅު ފިލާގެން ނުދަނީސް، ހިޖުރައިން ދެވަނަ އަހަރު ބަދުރު ހަނގުރާމަ ކުރިމަތިވެއްޖެ. އެ ހަނގުރާމާގާ ޤުރައިޝުން އެބައިމީހުންނާއެކު ޒައިނަބްގެފާނުގެ ފިރިކަލުން އަބުލް ޢާޞް ވެސް ގެންދިޔަ. އަމިއްލަފުޅު ގަނޑުވަރު ވީރާނާވުމުގެ ހިތާމަފުޅަށްވުރެ ވެސް ޒައިނަބްގެފާނަށް އެކަމުގެ ހިތާމަފުޅު މާ ބޮޑުވި. އެކަމަނާގެ ހިތްޕުޅުން ސުވާލު ކުރައްވާ. މިއަދު އަހުރެން ހުވަފަތްވާނީ ބާވައެވެ؟ ނުވަތަ ޔަތީމުވާނީ ބާވައެވެ؟ އަދި ބައެއްފަހަރު ވިދާޅުވޭ، މިއަދު ޔަތީމުވާނީ އަހުރެން ހެއްޔެވެ؟ ނުވަތަ އަހުރެންގެ ކުދިން ހެއްޔެވެ؟ އަހުރެންގެ ފިރިކަލުން އިސްލާމް ދީން ޤަބޫލު ކުރެއްވިނަމަ، އަހަންނަކަށް މިދުވަސް ދެކޭކަށް ނުޖެހުނީހެވެ. އަބަދު މި ޚިޔާލުފުޅުތަކުގެ ތެރެއަށް ގެއްލިވަޑާގެން އިންނަވާ. މި ޙާލުކޮޅުގާ އުޅުއްވަނިކޮށް، އެއްދުވަހަކު މާތް ރަސޫލާގެ ބޮޑުދާތާފުޅު ޢާތިކާ ބިން ޢަބްދުލް މުއްޠަލިބް ޒައިނަބްގެފާނުގެ އަރިހަށް ވަޑާގެން ވިދާޅުވި، ދަރިފުޅު މި އަޖައިބުވާފަދަ ޚަބަރު އެހީމު ހެއްޔެވެ؟ ޒައިނަބްގެފާނުން އެކަމަނާޔާ ދިމާޔަށް ހިތާމަފުޅާ ނާއުއްމީދުގެ ނަޒަރަކުން ބައްލަވާލެއްވުމަށްފަހު ހިމޭނުން އިންނެވި. އާތިޤާ ޖަވާބަކަށް އިންތިޒާރު ކުރެއްވުމަކާ ނުލާ ވިދާޅުވި. މުޙައްމަދު ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އެކަލޭގެފާނުންގެ އެކުވެރިންގެ އަދަދު މަދުކަމާއެކުވެސް، ޤުރައިޝުންގެ ހައިބަ ބޮޑު ލަޝްކަރުގެ މައްޗަށް ފަތަޙަ ހޯއްދަވާފިއެވެ. އެ ޚަބަރު ލިބިވަޑާގަތުމާއެކު، އުފާފުޅުން ޒައިނަބްގެފާނަށް ބޭއިޚްތިޔާރުގާ ވިދާޅުވެވުނު. އެ ހުރި އުފަލެއްގެ ބޮޑުކަމާއެވެ. ނަމަވެސް، ހަމަ ކުއްލިއަކަށް އެކަމަނާގެ ތުއްޕުޅު ދެބޭފުޅުން އުމާމާޔާ ޢަލީއާ އޮޅުލާ ވަޑާގެން ކީރިތި ކުރައްވަމުން ސުވާލު ކުރެއްވި. އަހުރެންގެ ފިރިކަލުން؟ އާތިޤާ ޖަވާބު ދެއްވި. އޭނާ ހައްޔަރުވެ ވަޑާގަތީއެވެ. މިހާރު ވީ އޭނާގެ ދީލަތިފުޅު ބަފާކަލޭގެފާނުންގެ ޤައިދުގައެވެ. ބައެއް ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވާ ގޮތުގާ، މާތް ރަސޫލާގެ މާފަ ދަރިކަލުން ޢަލީ ރައްކާވުމުން އަބުލް ޢާސް އެކަލޭގެފާނަށް ކިރުފޮދު އެރުއްވުމަށްޓަކާ ފޮނުއްވީ ބަނީ ޢާޟިރާ ވަންހައިގެ މީހުންގެ ތެރެއަށް. ކިރުފޮދު ހިއްޕެވުން ހުއްޓެވުމުގެ ކުރިން ޒައިނަބްގެފާނު މަދީނާޔަށް ހިޖުރަޔަށް ވަޑާގެންފި. ނަތީޖާއެއްގެ ގޮތުން ކިރުފޮދު ހިއްޕެވުމުގެ ދުވަސްވަރު ނިމުމާއެކު، މާތް ރަސޫލާ އެ ދަރިކަލުން ސީދާ މަދީނާޔަށް ގެންދެވި. އެހެންކަމުން، ބަދުރު ހަނގުރާމަ ހިނގިއިރު ޒައިނަބްގެފާނުންގެ އަރިހުގާ އިންނަވާނީ އެކަމަނާގެ ދަރިކަނބަލުން އުމާމާ ގިނިކަންޏާ. ބަދުރުގެ މައިދާނުން އަބުލް ޢާސް ހައްޔަރު ކުރެއްވީ އަންޞާރިއްޔަ ބޭކަލެއްކަމުގާވާ ޢަބްދުﷲ ބިން ޖުބައިރު. ބަދުރުގެ އަސީރުން މައިދާނަށް ގެނެވި، އިތުރު ސާހިބާ ޞަޙާބީންނާ މަޝްވަރާ ކުރެއްވުމަށްފަހު، ހަމަޖެހިގެން ދިޔައީ ފިދިޔަ ހިއްޕެވުމަށްފަހު އަސީރުން ދޫކޮށްލެއްވުމަށް. އޭރު އަބުލް ޢާސްގެ އަތްޕުޅަކު ފިދިޔަ ދެއްވާނެ ފައިސާއެއް ނެތް. އެހެންކަމުން، މައްކާޔަށް އޭނާގެ އަނބިކަނބަލުން އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބްގެ އަރިހަށް އޭނާގެ ފިދިޔަ ފޮނުއްވުމަށް ޚަބަރު ކުރެއްވި. އަބުލް ޢާސަކީ މުއްސަނދިފުޅު ބޭކަލެއް. އެހެންކަމުން، ޒައިނަބްގެފާނު ބޭނުންފުޅު ނަމަ، އަބުލް ޢާސްގެ މުދަލުން ފިދިޔާގެ ފައިސާ ފޮނުއްވިއްޖައީސް. ނަމަވެސް، ޒައިނަބްގެފާނުން އަބުލް ޢާސްގެ ފިދިޔައަކަށް ފޮނުއްވީ އެކަމަނާގެ ކަރުފުޅުގާ އޮތް އަބާރަނަކޮޅު. މިއީ ކޮންމެވެސް މަސްލަހަތަކަށްޓަކާ ހެއްދެވި ގޮތަކަށްވެސް ވެދާނެ. ކޮންމެއަކަސް، އެކަމަނާގެ އަބާރަނަކޮޅު ދެއްވާފާ މަދީނާޔަށް ފޮނުއްވީ އަބުލް ޢާސްގެ އަޚެއް ކަމުގާވާ ޢަމްރު ބުނިއް ރަބީޢު. ޢަމްރު ބުނިއް ރަބީޢު މަދީނާޔަށް ގޮސް، ކައު ސާހިބާގެ ފައިންޕުޅު ދެކެ، އޭނާގެ ހެދުމުގެ ތެރެއިން ނެރުނު ކުޑަކުޑަ ކޮތަޅެއް އިތުރު ސާހިބާގެ އަތްޕުޅަށް އެރުވި. އޭނާ ދެންނެވި. މި ކޮތަޅަކީ އަޅުގަނޑުގެ އަޚު އަބުލް ޢާސްގެ އަނބިކަނބަލުން އޭނާގެ ފިދިޔައަކަށް ފޮނުއްވި އެއްޗެކެވެ. އެ ކޮތަޅު ހުޅުވާލެވުނު ހިނދު، ކޮތަޅުގެ ތެރޭގާ އޮތީ ޒައިނަބް ރަޟިޔަﷲ ޢަންހާގެ އަބާރަނަކޮޅު. އެކަމަނާގެ ކައިވެނިފުޅުގެ ރޭ، އެކަމަނާގެ މައިކަނބަލުން އުއްމުލް މުއުމިނީން އައްސައްޔިދާ ޚަދީޖާ ރަޟިޔަﷲ ޢަންހާ އެކަމަނާގެ ކަރުފުޅުގާ ތުރުކޮށްދެއްވި އަބާރަނަކޮޅު. އިތުރު ސާހިބާޔަށް އެ އަބާރަނަކޮޅު ފެނިވަޑާގެންނެވި ހިނދު، އެކަލޭގެފާނުންގެ ލޯފުޅު ކަރުނަފޮދުން ފުރުނު. އެހިނދު އިތުރު ޞަޙާބީން ލަދުފުޅުންނާ މޮޅިފުޅުން އިސްދަށަށް ޖައްސަވާލެއްވި. އިތުރު ސާހިބާ އެކަލޭގެފާނުންގެ ޞަޙާބީންނާ ސުވާލު ކުރެއްވި. ތިޔަބައިމީހުން ރުހޭ ކަމަކަށް ވާނަމަ، އަހުރެންގެ ދަރިފުޅަށް އޭނާގެ މަންމަގެ ހަނދާން އަނބުރާ ރައްދު ކުރަން ހެއްޔެވެ؟ އަދި އަބުލް ޢާސް ބުނިއް ރަބީޢު ދޫކޮށްލަން ހެއްޔެވެ؟ ޞަޙާބީން ހިތްޕުޅުގެ އަޑިން އެކަން ޤަބޫލު ކުރެއްވި. މިގޮތުން ފިދުޔައަކާ ނުލާ އަބުލް ޢާސް ދޫކޮށްލެވުނު. ނަމަވެސް، ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އޭނާގެ ކިބައިން ޢަހުދެއް ހިއްޕެވި. އޭނާ މައްކާޔަށް ވަޑާގެން، ޒައިނަބްގެފާނުން މާތް ރަސޫލާގެ އަރިހަށް މަދީނާޔަށް ފޮނުއްވުމަށް. އަބުލް ޢާސް ގެޔަށް ވަޑާގެންނެވި ހިނދު، އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބް މާތް ﷲ ގެ ޙަޟްރަތަށް ޝުކުރު އަދާކުރެއްވި. އަދި އެކަމަނާގެ ފިރިކަލުންގެ ހިތްޕުޅު އިސްލާމް ދީނަށް ތަނަވަސް ކޮށްދެއްވުން އެދިވަޑާގެން ދުޢާފުޅު ކުރެއްވި. މަދީނާޔަށް ހިޖުރަ ކުރެއްވުން. އަބުލް ޢާސް ވިދާޅުވި، އޭ ކަމަނާއެވެ! ކަމަނާގެ ބައްޕާފުޅު އަޅުގަނޑަށް އަމުރު ކުރައްވާފާވަނީ، ކަމަނާ އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހަށް މަދީނާޔަށް ފޮނުވާށެވެ. މިކަމުގާ އެކަލޭގެފާނު ވަނީ އަޅުގަނޑުގެ ކިބައިން ޢަހުދު ހިއްޕަވާފައެވެ. ކަމަނާޔަށް އެނގިވަޑާގަންނަވާނެ ފަދައިން އަޅުގަނޑަކީ ދުވަހަކުވެސް ވަޢުދަކާ ޚިލާފުވި މީހެއް ނޫނީމެވެ. އެހެންކަމުން، ކަމަނާ ފުރާވަޑާގަތުމަށް އޮތް މުހުލަތަކީ އެއްޗެހިކޮޅު އެއްކުރައްވާ ދަތުރުފުޅު ތައްޔާރު ކުރެއްވުމެވެ. އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބް ދަތުރުފުޅަށް ތައްޔާރުވެ ވަޑާގެން އެއްޗެހިކޮޅު ބެންނެވި ހިނދު، އަބުލް ޢާސް އޭނާގެ ކޮއްކޮ ކިނާނަތު ބުނިއް ރަބީޢާ ޒައިނަބްގެފާނު ޙަވާލުކުރައްވާ ބަޠްނު ޔައުޖަޖާ ދިމާޔަށް ފޮނުއްވާލެއްވި. އެއީ މައްކާޔާ 8 މޭލު ދުރުގާވާ މަންޒިލެއް. ޒައިދް ބުން ޙާރިޘަތުގެފާނުން އަންޞާރިއްޔަ ބޭކަލަކާ ދެބޭކަލުން ޒައިނަބްގެފާނުން ބައްލަވާވަޑާގެން އެތާނގާ ތިއްބެވި. ޒައިނަބްގެފާނުން ފުރާވަޑާގަންނަވަން ތައްޔާރުވެ ވަޑާގަތުމުން އަބުލް ޢާސް ވިދާޅުވި، ކަމަނާއެވެ. އަޅުގަނޑު ދިރި ހުރިހާ ހިނދަކު ކަމަނާގެ ލޯބި އަޅުގަނޑުގެ ހިތަކުން ފިލާގެނެއް ނުދާނެއެވެ. އަޅުގަނޑުމެން އުފަލުގާ އުޅުނު މި ގެ އަބަދުވެސް ކަމަނާގެ ހަނދާނުން އާރާސްތުވެގެން ވާނެއެވެ. ޒައިނަބްގެފާނު އެކަމަނާގެ ހިތްޕުޅުގާވާ އަބުލް ޢާޞްގެ ހަނދުމަފުޅާ ބަނޑުފުޅުގާ އޮންނެވި ހަތަރު މަހުގެ ތުއްޕުޅު ބޭފުޅާޔާގެން ދަތުރަށް ފުރާވަޑާގެންނެވި. މައްކާގެ މުޝްރިކުންނަށް ޒައިނަބް ބިންތި ރަސޫލުﷲ މައްކާއިން ފުރާވަޑާގެންފިކަމުގެ ޚަބަރު ލިބުމާއެކު، އެކަމަނާ އަތުލާގަތުމަށް ފަހަތްޕުޅުން ހިނގައްޖެ. ޒީތުވާއޭ ކިޔުނު ތަނުން އެބައިމީހުން އެކަމަނާޔާ އަރާ ހަމަކޮށްފި. އެންމެ ފުރަތަމަ އެކަމަނާގެ ފަހަތްޕުޅުން އަރާ ހަމަކުރީ ޙައްބާރު ބުނިލް އަސްވަދާ ނާފިޢު ބިން ޤައިސް. އޭރު ޒައިނަބްގެފާނު އިންނެވީ ޖަމަލެއްގެ މައްޗަށް ސަވާރުވެވަޑާގެން. ޙައްބާރު ކުރިއަށް އަރާ އޭނާގެ ލޮންސިން ޖަމަލްކޮޅަށް ހަމަލާދިން. އެވަގުތު ޖަމަލަށް ލިބުނު ސިހުމުގާ ޖަމަލު ތެޅިފޮޅިގަތުމުން އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބް ޖަމަލް މަތިން ވެއްޓިވަޑާގެންފި. ނަތީޖާއެއްގެ ގޮތުން އެކަމަނާޔަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ހާނީއްކަފުޅު ލިބިވަޑާގަތް. އޭގެ ތެރޭގާ އެކަމަނާ ހައްޔަރުން ވެސް ނެއްޓިވަޑާގެންނެވި. އެކަމާ ކިނާނަތު ކޯފާވެ، ޖަމަލު ތިރިކުރެއްވުމަށްފަހު، އޭނާގެ ތުރުކަހުން ދުންޏެއް ނަންގަވާ، ދުނިދަނޑީގާ ރުވާލެއްވުމަށްފަހު ވިދާޅުވި، ޚަބަރުދާރެވެ! އެކަކުވެސް އަހަރެމެންނާ ކައިރި ނުވާށެވެ! ކައިރިއަށް އައި ކޮންމެ މީހަކު ހަލަންޏަކަށް ހަދާލާނަމެވެ. ތާރީޚު ޢިލްމުވެރިންކުރެ ބައެއް ބޭކަލުން ވިދާޅުވާ ގޮތުގާ، ޒައިނަބްގެފާނުގެ ޖަމަލްކޮޅަށް ހަމަލާދިނީ ޙައްބާރު ބުނިލް އަސްވަދާއެކު އައިސްހުރި، މާތް ﷲ ގެ ޢަދުއްވު ޙުވައިރިޘް ބިން ނުޤައިދޭ ކިޔުނު މީހެކެވެ. މާތް ރަސޫލާގެ ދަރިކަނބަލުން އައްސައްޔިދާ ފާޠިމަތުއްޒަހުރާ ހިޖުރަކުރެއްވި ދުވަހު އެކަމަނާގެ ޖަމަލްކޮޅަށް ވެސް ހަމަލާދިނީ އޭނާއެވެ. މީނާޔަކީ މައްކާ ފަތަޙަކުރެއްވި ދުވަހު ފެނުނު ކޮންމެ ތަނަކުން ޤަތުލުކޮށްލުމަށް އިތުރު ސާހިބާ އަމުރުކުރެއްވި މީހުންކުރެ އެކެއް. މައްކާ ފަތަޙަކުރެއްވި ދުވަހު އޭނާ ޤަތުލުކުރެއްވީ އަލްއިމާމް ޢަލީ ބިން އަބީ ޠާލިބް ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު. ނަމަވެސް، ގިނަ ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވާ ގޮތުގާ، އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބަށް ހަމަލާދިނީ ޙައްބާރު ބުނިލް އަސްވަދު. އޭނާ އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބްގެ އަރިކަށިފުޅަށް އޭނާގެ ލޮންސިން ހަމަލާދިނުމުން އެކަމަނާ ޖަމަލްކޮޅުގެ މަތިން ވެއްޓިވަޑާގަތީ ބޮޑު ހިލަގަނޑެއްގެ މައްޗަށް. އޭނާޔަކީވެސް މައްކާ ފަތަޙަކުރެއްވި ދުވަހު އަމާނެއް ނެތްކަމަށް އެންގެވި މީހެއް. ނަމަވެސް، އޭނާ ފިލާގެން އުޅެފާ އައިސް އިސްލާމްވި. އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބްގެ ޖަމަލްކޮޅަށް ހަމަލާދިން މީހުނާއެކު ޤުރައިޝްގެ ސަރްދާރު އަބޫ ސުފްޔާނު ވެސް ހުންނެވި. އޭނާ ކިނާނަތަށް ގޮވާލައްވާ ވިދާޅުވި، ކޮއްކޯއެވެ! ދުނިޖެއްސެވުން ހުއްޓަވާށެވެ! އަޅުގަނޑު ވާހަކައެއް ދަންނަވާން ބޭނުމެވެ. އެހިނދު ކިނާނަތު އަބޫ ސުފްޔާނަށް އޭނާގެ އަރިހަށް ވަޑާގަތުމުގެ ފުރުޞަތު ދެއްވި. އަބޫ ސުފްޔާން ކިނާނަތުގެ އަރިހަށް ވަޑާގެން ވިދާޅުވި، އަޅުގަނޑުމެން ޒައިނަބް ވަޑާގަތަ ނުދޭކަށް އެއްގޮތަކަށްވެސް ބޭނުމެއް ނޫނެވެ. ނަމަވެސް، މުޙައްމަދުގެފާނުގެ ފަރާތްޕުޅުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބިފާ މިވާ ޖާނީ އަދި މާލީ ގެއްލުން ކޮއިފުޅަށްވެސް އެނގިވަޑާގަންނަވާނެއެވެ. ކަން މިހެން ހުއްޓާ، އެކަލޭގެފާނުގެ ދަރިކަނބަލުން ރޯމާ ދުވާލު އެންމެންގެ ލޯމަތީގާ ފާޅުގާ އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރެއިން ނެރުއްވާގެން ކޮއްކޮ ތިޔަ ގެންދަވަނީއެވެ. މީ އަޅުގަނޑުމެން ނިކަމެތިވުމެކެވެ. ދެރަވުމެކެވެ. އަގު ވެއްޓުމެކެވެ. ތިޔަހެން ހެއްދެވުމުން އަޅުގަނޑުމެންގެ އާރާ ބާރު ކުޑަވެގެން ދާނެއެވެ. މީހުން ހީކުރާނީ އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ބަލިކަށި ކަމުގައެވެ. ކޮއްކޮ އެކަމަނާ މައްކާޔަށް އަނބުރާ ގެންދަވާށެވެ. އޭރުން މީހުނަށް އަޅުގަނޑުމެން އެކަމަނާ ވަޑާގަތަ ނުދީ ހިފަހައްޓާފިކަން އެނގޭނެއެވެ. މީހުން ރަމަތަވެ، ހަމަޖެހިލުމުން ސިއްރުން ގެންދަވާ އެކަމަނާ ބަލާ އައިސް ތިބި މީހުނާ ހަވާލު ކުރައްވާށެވެ. އެކަމަނާ ހުއްޓުވުމުގެ އެއްވެސް ޝައުޤުވެރިކަމެއް އަޅުގަނޑުގެ ކިބަޔަކު ނެތެވެ. އެހެންކަމުން އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބް ރަޟިޔަﷲ ޢަންހާ ގޮވާގެން ކިނާނަތު އެނބުރި މައްކާޔަށް ވަޑާގެންފި. ދެތިން ރެއެއްގެ ފަހުން މީސްތަކުންގެ ވާހަކަތައް ހުއްޓުމުން ޒައިނަބްގެފާނު ގޮވާގެން ކިނާނަތު ބަޠްނު ޔައުޖިޖަށް ވަޑާގެން ޒައިދް ބުން ޙާރިޘަތުގެފާނާ އެކަމަނާ ޙަވާލު ކުރެއްވި. ޒައިދް ބުން ޙާރިޘަތު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބް ގޮވާގެން މަދީނާޔަށް މާތް ރަސޫލާގެ އަރިހަށް ވަޑާގެންފި. އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބް ރަޟިޔަﷲ ޢަންހާ މަދީނާޔަށް ވަޑާގަތުމުން ކައު ސާހިބާޔަށް އެކަމަނާޔާ މެދު ކަންތައް ހިނގާދިޔަ ގޮތް އެނގިވަޑާގެން ހިނދު ޙައްބާރާ އޭނާގެ އެކުވެރިންދެކެ ވަރަށް ބޮޑަށް ކޯފާ އިސްކުރެއްވި. އަބުލް ޢާޞް އިސްލާމްވެވަޑާގަތުން. އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބް ރަޟިޔަﷲ ޢަންހާ މަދީނާޔަށް ފޮނުއްވުމަށްފަހު، މާތް ރަސޫލާޔާ ދެކޮޅަށް އެއްވެސް ހަނގުރާމަޔަކަށް އަބުލް ޢާޞް ނުކުމެވަޑައެއް ނުގަންނަވާ. އަނެއްކޮޅުން، އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބްވެސް އަބުލް ޢާޞް އިސްލާމްވެވަޑާގަންނަވާނެ ދުވަހަކަށް އިންތިޒާރު ކުރައްވަމުން ގެންދެވި. ހަތަރު އަހަރު ދުވަސް ވޭތުވެ ހިނގައްޖެ. އެ މުއްދަތުގާ އެތައް ސަތޭކަ އެތައް ހާސް ބަޔަކު އިސްލާމްވި. އިސްލާމް ދީނުގެ ބޮޑެތި ބޮޑެތި ދުޝްމިނުންގެ އެތައް ބަޔަކުވެސް އެ ދީނުގެ ދާއިރާޔަށް ވަން. އިތުރު ސާހިބާގެ ނުބުއްވަތާ ރިސާލަތަށް އީމާންވި. ނަމަވެސް، އަބުލް ޢާޞް އިސްލާމްވެ ވަޑައެއް ނުގެންނެވި. އޭނާ ވަނީ އީމާންކަން ހިފަހައްޓަވާފަ. އޭނާ ލެނބިވަޑާގެން ހުންނެވީ ކުފުރުގެ ފަރާތަށް. އޭނާގެ ކުރިފުޅު މަތީގާ ހުރީ ބުދުތަކެއް. ކައުބާ ހުރީ އޭނާގެ ފަހަތްޕުޅުގައި. ހިޖުރައިން ހަވަނަ އަހަރު ޖުމާދުލް އޫލާ މަހު އަބުލް ޢާޞް ވިޔަފާރި ޤާފިލާއެއްގައި ޝާމްކަރައަށް ވަޑައިގަތް. އެ ދަތުރުފުޅުން އެނބުރި ވަޑައިގަންނަވަނިކޮށް، މުސްލިމުންގެ ލަޝްކަރެއް އެ ޤާފިލާއަށް ޙަމަލާދިން. އަބުލް ޢާޞް ސަލާމަތްވެ ވަޑައިގެން ފިލާވަޑައިގެންފި. ނަމަވެސް، މުސްލިމުން އެ ޤާފިލާގައި ދެން ތިބިހާ ބަޔަކާ ޤާފިލާގައި ހުރި ހުރިހާ މުދަލެއް އަތުލައިގަތް. އަބުލް ޢާޞް ރޭގަނޑުގެ އަނދިރީގައި ސިއްރު ސިއްރުން ފިލާވަޑައިގެން، އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބްގެފާނުގެ އަރިހަށް މަދީނާއަށް ވަޑައިގެންފި. ޒައިނަބްގެފާނަށް އަބުލް ޢާޞް ފެނިވަޑައިގަތުމުން، އެކަމަނާ ހީފުޅުކުރެއްވީ، އެކަމަނާގެ ހިތްޕުޅުގެ އެދިވަޑައިގަތުމާ އެއްގޮތަށް އޭނާ އިސްލާމްވެ ވަޑައިގަތީ ކަމަށް. ނަމަވެސް، އަބުލް ޢާޞް ވިދާޅުވި، އަޅުގަނޑު އިސްލާމްވެގެން އައީކީ ނޫނެވެ. އަޅުގަނޑު ވިޔަފާރި ދަތުރެއްގައި ޝާމްކަރައަށް ގޮސްފައި އެނބުރި އައި މަގުމަތީގައި ޒައިދު ބުން ޙާރިޘަތު މުސްލިމުންގެ 170 މީހުންގެ ލަޝްކަރަކައިގެން އަޅުގަނޑުމެންނާ ޙަމަލާ ދެއްވާ އަޅުގަނޑުގެ ޙަވާލުގައި ހުރި ޤުރައިޝުންގެ މުދާތައް އަތުލައްވާފިއެވެ. އަޅުގަނޑު އެބައިމީހުންގެ އަތްދަށުން ސަލާމަތްވެ ފިލައިގެން މިއައީ ކަމަނާގެ އަރިހަށެވެ. ޙިމާޔަތް ހޯދުމަށާ އަޅުގަނޑުގެ މުދާ އަނބުރާ ހޯއްދަވާ ދެއްވުން އެދިގެންނެވެ. އެހިނދު އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބް އަބުލް ޢާޞަށް ޙިމާޔަތް ދެއްވި. އޭރު ފަތިސް ނަމާދު ވަގުތު ވެއްޖެ. ބިލާލްގެފާނު ވަޑައިގެން ބަންގި ވިދާޅުވާން ފައްޓަވައިފި. އައްލާހު އަކްބަރުގެ އަޑުން ފަޒާ ގުގުމާން ފަށައިފި. އިތުރު ސާހިބާ ފަތިސް ނަމާދުފުޅަށް މިސްކިތަށް ވަޑައިގެންފި. ޞަޙާބީން ވެސް އެއް ބޭކަލަކަށްފަހު އަނެއް ބޭކަލަކު މިސްކިތަށް ޙާޒިރުވެ ވަޑައިގެންފި. މާތް ރަސޫލާ ފަތިސް ނަމާދުފުޅަށް ފެއްޓެވިތަނާ އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބް ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާ ޞުއްފާގެ ދޮރުކޮޅު މައްޗަށް ވަޑައިގެން ބާރު އަޑުފުޅުން ވިދާޅުވި، އޭ މީސްތަކުންނޭވެ! އަހުރެން އަބުލް ޢާޞް ބިން ރަބީޢަށް އަމާންދީ ޙިމާޔަތް ދީފީމެވެ. މާތް ސާހިބާ ނަމާދުފުޅުން ނިމިވަޑައިގެން އިތުރު ޞަޙާބީންނާ މުޚާޠަބު ކުރައްވާ ވިދާޅުވި، އަހުރެންނަށް އެއިވުނު އަޑު ތިޔަބައިމީހުން ވެސް އެހީމު ހެއްޔެވެ؟ ޞަޙާބީން ވިދާޅުވި، އާދޭހެވެ! އޭ މާތް ﷲ ގެ ރަސޫލާއެވެ! އިތުރު އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވި، މީގެ ކުރިއަކު އަހުރެންނަކަށް އަބުލް ޢާޞް ބުން ރަބީޢު ވަޑައިގަތްކަމެއް އެނގިފައެއް ނެތެވެ. އަނެއްކާވެސް ވިދާޅުވި، އާދައިގެ މުސްލިމަކަށް ވެސް ޙިމާޔަތް ދެވިދާނެއެވެ. ޒައިނަބް ޙިމާޔަތްދިން މީހާޔަށް އަހުރެން ވެސް ޙިމާޔަތް ދީފީމެވެ. ކައު ސާހިބާ ދެން ވަޑައިގެންނެވީ އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބް އުޅުއްވާ ގަނޑުވަރަށް. އިތުރު އެކަލޭގެފާނު ވަޑައިގެންނެވި އިރު، ޒައިނަބްގެފާނުގެ ގަނޑުވަރުގައި އަބުލް ޢާޞް ވެސް ހުންނެވި. އެހިނދު އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބް ވިދާޅުވި، ލޯބިވާ ބައްޕާފުޅާއެވެ! އަބުލް ޢާޞަކީ އަޅުގަނޑުގެ ދެ ކުދިން ކަމުގައިވާ ޢަލިއްޔާ އުމާމާގެ ބައްޕައެވެ. އަޅުގަނޑުގެ ބޮޑުދައިތަގެ ދަރިކަލުންނެވެ. އޭނާ ވަޑައިގަތީ ޒައިދު ބުން ޙާރިޘަތު އަތުލެއްވެވި އޭނާގެ މުދާ ހޯއްދެވުން އެދިވަޑައިގެންނެވެ. އަޅުގަނޑު އޭނާޔަށް ޙިމާޔަތް ދީފީމެވެ. އިތުރު ސާހިބާ ވިދާޅުވި، ދަރިފުޅާއެވެ! ދަރިފުޅު އޭނާޔަށް ކަމޭ ހިތާށެވެ. ޢިއްޒަތާއެކު ބަހައްޓާށެވެ. ނަމަވެސް، ދަރިފުޅު އޭނާގެ އަރިހަށް ނުދާށެވެ. ދަރިފުޅު އޭނާޔަކަށް ޙަލާލުވެގެނެއް ނުވެއެވެ. މިހެން ޙަދީޘް ކުރެއްވުމަށްފަހު، އިތުރު ސާހިބާ އެނބުރި ވަޑައިގެންފި. އިތުރު ސާހިބާ ވަޑައިގަތުމުން އައްސައްޔިދާ ޒައިނަބް އަބުލް ޢާޞްގެ އަރިހުގައި ވިދާޅުވި، އޭ އަބުލް ޢާޞްއެވެ! އަޅުގަނޑުމެންގެ ވަކިވުމަކީ ކަލާގެ ހިތްޕުޅަށް ފަސޭހަފުޅު ކަމެއްތޯއެވެ؟ އަބުލް ޢާޞް ވިދާޅުވި، ފަހަރެއްގައިވެސް އެހެނަކުން ނޫނެވެ. ކަމަނާޔާ ނުލާ އަޅުގަނޑުގެ ޙަޔާތް ވަނީ ވީރާނާވެފައެވެ. ޒައިނަބްގެފާނު ވިދާޅުވި، އެހެންވީއިރު މި ޢަޒާބު ދެމިއޮންނާނީ ކިހާ ދުވަހެއް ވާންދެންތޯއެވެ؟ އަބުލް ޢާޞް ވިދާޅުވި، މާތް ﷲ މިންވަރު ކުރައްވާފައިވާ ގޮތެކެވެ. އެއަށްފަހު ވިދާޅުވި، ޒައިނަބެވެ! އަޅުގަނޑު އިސްލާމްވެ މި މުދާތައް އަޅުގަނޑަށް ބެހެއްޓުމަށް އަޅުގަނޑު ގާތު މީހުން ބުންޏެވެ. ނަމަވެސް، އަޅުގަނޑުގެ އިސްލާމްކަން ފަށާންވީ ޚިޔާނާތްތެރިކަމާ ބޭއީމާންކަން ފަދަ ނުބައިކަމަކުންތޯއެވެ؟ ޢިބްރަތްތެރި ވާހަކަ. މިހާ ހިސާބުން މިއަދުގެ ޕްރޮގްރާމް ނިންމާލާނަން. ދުޢާއަކީ އަޅުގަނޑުމެން މުސްލިމުންނަށް ދުނިޔެއާ އާޚިރަތުގެ ބާއްޖަވެރިކަމާ ކާމިޔާބު ލިބުން. ވައްސަލާމް ޢަލައިކުމް. ޢިބްރަތްތެރި ވާހަކަ.